Iwe non ei fansoun ekkewe nikken repwene aporausa ngenikich porausen ewe soufos Jona. Non eu ran ewe Samon mi Napanap a kapas ngeni Jona non och tan o a ereni, kopwe feino Ninifa, ewe teninimw mi napanap, pwe kopwe apwungu aramasan, pun ua kuna ar kewe foffor mi fokkun ngaw. Nge Jona a uta nge esap feino Ninifa. O, upwe no Ninifa? Ua fokkun niwokusiti kana aramas non Ninifa. Iwe Jona a su seni fan mesen ewe Samon mi Napanap o feino Joppa. Upwe suno Joppa pun usap no Ninifa pwe ua fokkun niweiti kewe aramasen Ninifa. Upwene fokkun feino kut wai sip pwe upwe chok mwitir suno ie. Iwe me Joppa i a kuna efoch sip epwene saino Tarsis. Ai seina, onnatawachei sipwene su. Ia oupwe feino ia? Aipwe suno Tarsis. Upwe pwan etikemi? Monatiw noum tikit. O, ua fokkun monatiw, upwe monatiw pwe upwe mwitir feino pwe ua fokkun mochen no ie pwe upwe su seni ewe kuno pwe use mochen apwonueta. Iwe, Jona a fiti ewe sip. Nge nupwen a fifiti ewe sip, i a feitiw non pwe epwe mour. Nge non otun an mour a fis och watten monumon. Nge ekkewe seina ra fokkun niwokus o kori kotun en me fonuan pwe repwe anisir. O, sipwene mano. O, sa nuokus pwe a torikich ei. Sipwene kori an Kot, an Kot fonuan. Meinisin iotek. Iotek meinisin. Iotek. Iotek. Ifa Jona? Ina i a mour fan. Noroto. Jona, Jona, neno. Met ami osukosuk ei oua feito fengen nge iten upwene ai ua mour? Kese mefi ei sip a chiwen uwen fan ei typhoon? O, ua fokkun fen mefi ai chiwen uwen fengen me pwene mus pwe ua fokkun manono. Met a fis? Captain a koruk. O, sipwe feita. O, upwe fokkun feita ren ewe captain. Mwirin ekkewe seina ra kapas fengen nefiner. Ou etto, sipwe esisin pwe sipwe sinei ion e chon atoto woch ei feiengaw. Nge nupwen ra esisin a pwa pwe Jona. En na, met ka fori, kopwe pwar ngenikich pwata a torikich ei? Ese pwan. Ewer mei pwung, pun ai we Kot a akunoei upwe no Ninifa, iwe use fokkun tipeeu ngeni ai upwe no Ninifa. Ina wewen ua fitikemi won ei sip. Ua nuku pwe tipisi ei pwe ai we Samon eni a song ngeniei. Iwe meta aipwe foffor ngonuk? Ita met nukun, oturueitiw chok neset, epwe nuano won matau. Ika oua oturueitiw, iwe epwe fokkun nuano, ese pwan. Iwe ekkewe seina ra chok achocho ne fotunei war we sip pwe repwe tori fonu. O, fotun! O, fotun! Fotun, fotun! Pochokun, pochokun ne fotun! Achocho! Iwe nge resap fokkun pwak ngeni, pun ewe monumon mi watte a chok aniwinir. Iei minne ra sio ngeni ewe Samon mi Napanap. O, am Samon mi Napanap, aua tingor ngonuk pwe kose mochen, kesap ngenikem niwinin am oturano atei. Mwirin ra angei Jona o oturatiw nematau, iwe a nuano won matau. Iwe sa eki, oturano neset. Iwe a nuano won matau. O, a fokkun nuano won set. Jona, pwan use chiwen fiti ewe sip pwe ua fen nom non ewe matau mi napanap. Iwe ewe Samon mi Napanap a kuno emon ik mi watte pwe epwe oromano Jona. Wow, witi! A, seto! Amwo fokkun eniwenikou. Ua fen niweiti, wow! Toriei, upwene feiengaw! Wow! Fokkun riaffou ua feiengaw! Rene Tochepwene, niei. Iwe, Jona a nonnom non ewe ik non ukukun unungat ran me unungat pwin. Nupwen Jona a nonnom non ewe ik, i a chok iotek ngeni ewe Samon. Ua kokkoruk ai Samon mi napanap non ai riaffou, iwe ka auseninga ei. Ka oturuei tik nukanapen matau, sat a fokkun pweni feiniei. Noo kana ra ponueino pwe ua fokkun acheta rer. Ua nonnom fan ino non matau, nge ran ne matau ra fiti mokurei. Nge ngang upwe kinisou ngonuk, upwe asor ngonuk, upwe fori minne ua ani pwon ngonuk, pwe en chok ai Samon mi napanap, ka tufichin angasaei. Mwirin ewe Samon mi napanap a kapas ngeni ewe ik, iwe ewe ik a musasinata Jona won ini fonu. Ua kinisou pwe ua kuna saramen fonufan, ua kapas sus me feinon. Iwe ewe Samon mi napanap a kapas sefan ngeni Jona, a ureni, kopwe uta o feino non Ninifa, ewe teninimw mi napanap, pwe kopwe aronga ngeni aramasen non ewe poraus ua aiti ngonuk. Iwe, Jona a anneasochis ngeni ewe Samon mi napanap o feino non Ninifa. Iwe ai Samon mi napanap, upwe fokkun anneasochis ngonuk, pun ua fokkun nuokusituk. Iwe Ninifa eu teninimw mi fokkun watte, pun ukukun towawan ach fetan seni epek tori epek unungat ran. Iwe Jona a tonong non ewe teninimw ukukun fetanin eu ran, iwe a kokko, Mwirin 40 ran, Ninifa epwe tano. O, io kana, oupwe seni. Mwirin 40 ran, Ninifa epwe fokkun tano. Iwe ekkewe chon Ninifa ra nuku an Kot we kapas, ra arongafeini pwe aramas meinisin seni ekkewe aramas mi tekia tori ekkewe aramas mi kis repwe echikifen o ufouf uf seni tuk, pwe esisinen ar ekiek sefan. Nge nupwen ewe poraus a tori ewe kingen Ninifa, a uta seni an nenien motun king, a pwinitau ufan ufen king, o a ufouf uf seni tuk, a pwan mot non fanangen ekkei. Iwe ewe king a aronga eu kapasen esinesin ngeni chon Ninifa. Iei an ewe king me noun kewe nouwis annuk. Esap wor emon aramas are man epwe tongeni mongo och are unumi och, nge aramas tori man meinisin repwe ufouf uf seni tuk. Aramas meinisin repwe kechiw ngeni Kot fan enenimong. Ewer, emon me emon epwe nikitano an napanap mi ngau me an foffor ese pung. Eni Kot epwe siwini an ekiek o nikitano an song mi watte, pwe sisap mafeiengaw. Iwe Kot a kuna ar ekiek sefan me ar kun seni foffor mi ngau. Iwe a siwini an ekiek, esap chuen ngenir niwinin ar tipis, usun a apasa epwe fori. Iwe nupwen Jona a kuna pwe Kot esap chuen apungu ekkei aramas, a fokkun oput o song ren. Ua fokkun song pwata Kot esap ngeni niwinin ekkei aramas, niwinin ar tipis. Ina pun ua fokkun netipeta, ua fokkun song napanap. Pwata esap niwini ngenir niwinin, ukukun niwinin ar tipis? Ese kuna ukukun ai riaffou, nge tori ekkei aramas, nge ese fokkun ngenir chappen ar kei tipis. Ua fokkun riaffou, ua netipeta, ua song non netipei. Samon mi napanap, iei popun ua fen suno Tarsis, pwe ua sinei pwe en emon Kot mi umoumoch. Ka fokkun tipemecheres, ka siwini om ekiek ren om kopwe efeiengawa ekkei aramas. Iei minne ai Samon mi napanap, ua fokkun tingor ngonuk pwe kopwe fokkun nieino. Ua fen efich ai upwe mano nap seni ai upwe manau. Nieino! Nieino! Iwe ewe Samon mi napanap a eisini Jona, ifa usun, mi pung om song? Iwe Jona a tou seni ewe teninimw o feino otiwan. A aueta eu nikochoch o a mot fan nurun. A witiwit pwe epwe kuna minne epwe fis ngeni ewe teninimw. Iei fokkun neniei, upwe fokkun nengeni, upwe nennetin ika Kot a efeiengawa Ninifa. Fokkun kuna ngetengeten ekkei me chopun tatakisin imw ren an ewe song ngeni. O, a fokkun pwichikar, a fokkun pwichikar. Mwirin ewe Samon mi napanap a amarata efoch ira, pwe epwe annuru mokuren Jona, o angasa seni an weires. Iwe Jona a fokkun pwapwa ren ewe ira. O, ua fokkun kinisou ren ei ira. A marita, ua fokkun ngasano ren pwe a annuruei, a ponuono mokurei, ua fokkun pwichikar. O, kinisou chapur ngonuk ai Samon. Nge nupwen ewe akkar a chok tinitiniw, Kot a tinato emon man pwe epwe eni uapwanen ewe ira, pwe a pwasano o mano. Met a fis sefan? Nengeni, ina man a ochei ewe ira e annuruei, pwata ka fokkun eriaffouei, a pwan pwichiti akkar mokurei nge ua fokkun pwichikar. Ua fokkun feiengaw ren ai pwichikar. Samon, Samon, kese mochen kopwe ne fen nieino? Me fen och ai upwe mano nap seni ai riaffoun ai pwichikar. Iwe Kot a eisini Jona, ifa usun, a pung om song ren ewe ira? Nge Jona a ponueni, mei pung ai song, ina mwo ika upwe mano non ai song. Iwe ewe Samon mi napanap a ureni, ka achika ewe ira, nge kosap angang ngeni, kosap pwan amarata, pun a pwisin mareta non eu pwin, nge a pwan pwasano non eu pwin. Nge ifa usun, ngang usap achika Ninifa ewe teninimw mi napanap, ia a wor ie nap seni 120,000 aramas rese mwo sinei nefinen och me ngaw, a pwan wor chommong man non? Iwe ina porausen ewe soufos Jona me an Kot a tinano ngeni Ninifa.